Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate ma di saluhut pambahenanmu di tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Nuaeng apala di tingki on naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku Psalmen, bindu 5 ayat 8 sahat tu ayat 13, songon on ma didok disi. Alai anggo ahu, sian godang ni asi ni roham sai bongotanku do bagasmu, marsomba dompak bagas ni habadiaonmi, mangkabiari Ho. Ale Jahowa, sai togu ma ahu marhitehite hatigoranmu, ala ni angka na mangonggop ahu, sai pahornop ma dalanmu di jolongku. Ai ndang pos roha di hatanasida i, sai hamagoan do tahi ni rohanasida di bagasan, godung na talak do tolonnasida i. Dipalanditlandit do ia dilana. Torui ma nasida, ale Debata, sai ambalhon ma tahi ni rohanasida i, ambolongkon ma nasida ala hinadeak ni pangalaosionnasida i, ai dompak Ho do nasida manenganenga. Sai marlas ni roha ma sude angka na marhaposan tu Ho, sai marendei ma nasida ro di salelenglelengna ala niondinganmu nasida. Sai marolopolop ma mida Ho angka na holong roha di goarmu. Ai Ho do, ale Jahowa, mamasumasu na tigor marroha i, songon lombulombu do dihaliangkon Ho asi ni rohami tu ibana. Olat ni i do sahatna. Topik ni hata ni Debata on, tangiang ni si David tu Jahowa. Angka dongan sahaporseaon, lapatan ni hata Psalmen i ma angka ende pamujion. Tutu ndada sude ende di Psalmen on marrumang pamujion. Alai sude ende i marharoroan sian parsiranggutan di ngolu na rap dohot Debata do umbahen digurithon angka na porsea Psalmen on. Marragam do tutu Psalmen manang ende i di buku on. Adong do disurathon marrumang tangiang, adong pangkatindangkonon di haporseaon, adong muse ma on pangajarion. Olo do sipata hira holso manang hoi hinorhon ni ragam ni angka parsorion dohot angka na asing dope. Turpukta di ombas on i ma taringot tu tangiang ni si David tu Jahowa. On ma sada tangiang dohot ende sian si David, joujou ibana asa dipatinggil Jahowa pinggolna, tumangi soara ni anggukna. Molo tajaha di ayat 4, dipabotohon do tu hita ia tangiang na di bindu 5 on, i ma sada tangiang laho paradehon pelean manang kurban tu manogot ni ari, jala boi do tong dohonon on sada tangiang manogot. Songon na somal di halak Jahudi, dung mulak nasida sian habuangan, ditontuhon nasida do tingki laho martangiang siganup ari, i ma di tingki sogot ni ari manang manogot, di tingki tonga ari dohot di tingki botari. Somalna molo tingki manogot dohot botari, tu bagas joro do nasida martangiang, manongtong do i diulahon nasida. Molo si David sogot do on marhobas manopot Jahowa di bagas joro manang bait suci ni Tuhan i, ringgas do rohana mangulahon i di ngoluna. Hatiha i si David on susa do dihilala ala ni sogo ni roha ni angka musuna dompak ibana. Hamamasa ni sisongon i jotjot do diadopi si David di ngoluna. Alai na tangkas taboto, na masa tu si David ala ni pangiburuon ni Raja Saul tu ibana gabe patubu parbadaan do i di nasida. Pola dilele, dionggop, jala maringkon bunuonna si David, alai ndang tulus anggo sangkap ni si Saul i, ai adong do Debata na manjagai ibana. Si David i ma sahalak na umbotosa lomo ni roha ni Debata. I do umbahen didok ibana di tangiangna i taringot tu angka na masa na niadopanna dohot na binerengna angka na jahat diula angka jolma. Didok ibana do di bagasan tangiangna i, ndang lomo roha ni Jahowa mida hageduhon. Jala ndang tarsorang na geduk marroha i Debata, manang di hata Indonesiana, orang jahat takkan menumpang pada Tuhan. Jala ndang manahan angka na ginjang marroha maradophon pamereng ni Jahowa. Dihosom roha ni Jahowa do nasa siulahon na so uhum. Matua diago Jahowa do angka sidok gabus. Jala dihagigihon roha ni Jahowa do halak angka na tumahi mudar dohot sipaotooto. I ma dipabotohon di tangiangna i tu Jahowa. Jala laos barita dohot sosososo do i tu hita asa tangkas taboto jala tapasiding angka parulaon na so hombar tu lomo ni Tuhan i. Tatiru ma songon na niulahon ni si David na marasing sian angka siulahon na maralo tu lomo ni Debata. Mangasahon asi ni roha ni Jahowa, jala sian pangarajuman ni dirina maradophon Tuhan i do diulahon. Jala marhite i didok ibana do, sai bongotanna do bagas ni Jahowa, marsomba dompak bagas habadiaon ni Jahowa, jala mangkabiari Ibana. I ma sada ulaon partondion na pinatudu ni si David di ngoluna. Na gabe tau sitiruonta, tung sangap do Jahowa di ngoluna. Ringgas do ibana ro tu bagas joro laho pasangaphon goar ni Jahowa. Di ayat 9 i dijouhon ibana do na niadopanna di ngoluna tu Jahowa, didok ibana do, ale Jahowa, sai togu ma ahu marhitehite hatigoranmu ala ni angka na mangonggop ahu. Sai pahornop ma dalanmu di jolongku. Lapatanna, asa diurupi ibana, diiringiring ibana di bagasan hatigoran manang keadilan ni Jahowa maradophon angka musu na mangonggop ibana. Ai ndang pos roha ni si David di hata nasida, sai hamagoan do tahi ni roha ni angka sionggop ibana di bagasan. Godung na talak do tolonan nasida, manang di hata Indonesiana lidah mereka merayu-rayu. Lapatanna, na so hasea i do dihatai be dohot donganna, marbibir na landit jala mardua roha nasida mangkatai. Dipangido si David do asa ditorui Debata nasida, asa sai diambalhon tahi ni roha nasida i, jala dipangido ibana asa diambolongkon ma nasida ala hinadeak manang godang ni pangalaosion nasida. Ala dompak Jahowa do nasida manenganenga manang memberontak, na mandok asa diboto angka siula hajahaton i, paboa Debata do na marhuaso, jala nasa na so olo unduk tu hatana uhum do na gabe jambarna. Dung i diboan si David on do di tangiangna, asa sai marlas ni roha ma sude angka na marhaposan tu Jahowa. Sai marendei ma nasida ro di salelenglelengna ala niondingan ni Jahowa nasida. Sai marolopolop ma mida Jahowa angka na holong roha di goarna. Jala didok ibana di ayat 13 i, ai Ho do ale Jahowa, mamasumasu na tigor marroha i. Songon lombulombu do dihaliangkon Ho asi ni rohami tu ibana. Di hita angka dongan saporseaon, sai dijagai Debata do angka na tigor marroha jala pasupasuonna. Gabe jolma sipartangiang ma hita jala ngolu na ringgas mamuji Jahowa. Taboan ma saluhut angka holso ni rohanta i tu Debata. Taalualuhon ma i tu Ibana songon na niulahon ni si David i di ngoluna. Tongtong ma hita mamuji Tuhan Debata di pardalanan ni ngolunta, jala tapapos ma rohanta tu Ibana. Ala ni unang so olo hita mangalualuhon parsorionta i tu Ibana. Ai donok do Jahowa di angka na sai olo joujou tu Ibana. Hatop manang lumeleng, ndang pasombuonna tangiangta i so maralus, hombar tu na dumenggan di roha ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, nunga tangkas be hutangihon hami hatam. Asi ma roham marurat jala marparbue ma i Tuhan di tongatonga ni ngolunami. Sai ondihon hami di bagasan Tondimi, ajarajari hami jala parmudumudu hami di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus Anakmu na sasada i, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Shalom.